Tiqpov par mawr dzoer ma de, aqduimaf aqkaqzaq deuq-or, nymrcif nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer aer-eu garkawv uqdzan tiqdzan taqtaq-euq lafkhoer-anr tiqkawv lof-aer mawr dzoer lar ma de. Nymrcif nar 33 deuv tiqdeuv, aqjeq garkawv ngaeq nga laer ngeur nar, kamq-eu dawq ngaeq-eu garkawv-anr tafler nae, Kalizaq deuq janrnya-eu maqjanrnya-eu garkawv-anr aqdui ha ngar ngaeqkeuv lar-euq laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. ไทย dawq nar, คริสเตียนกับการ คำสบถสาบาน laer kur nga lawr. คริสเตียนกับการ คำสบถสาบาน Kalizaq hawr-eu kamq-eu dawq garkawv-anr tafler nae ngaeqlar ma. Kalizaq deuq kamq-eu dawq geufnya mae laq? Maqngeur nar khawf ni-aq, sarjax dzaq-eu, sarjax dzaq-eu taef maqngeur lawr. Sarjax dzaq-eu nar khoer heu tiqtiv nga lawr. Aerkhawf ni heugar nar sarjax dzaq-eu navmaqtser khav-eu dawq pyeuf nga de. Heu mq nar สบถสาบาน laer kur nga. Maqngeur nar khawf ni-aq, คำบน บนบานศาลกล่าว สบถสาบาน laer kur nga. ไทย dawq nar lawr, heu nar beu kamq-eu aqkaq dawq nar, kamq-eu dawq laer aertaq-euq taef nga. Kalizaq deuq janrnya maqjanrnya-eu garkawv-anr tafler nae, Jarlif lafkhoer aqjox maeqtaq nga laer-euq ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Heugar urlar-awr nae ya hawlar yawqghaq nav khoertav arma, ngaq-anr bae-euq heujeq lawr, ไลฟ์ bifnaeq nar bifnaeq, sanqbof bofdav nar bofdav laf-awr nae heulof janrnya taef-a de. Nar muiqdzaeq dzaeq nar beu leugar laf-eu cae laer boftaq gar gawr-anr cae ghae naeq-eu muiqdzaeq taef-a lawr. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf tsawrhaq aryar ghaq janr-awr aryar ghaq-anr bi keuv-ir nyani gharduq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Heu nar beu tiq ghaq tirghaq ngar aqduimaf-anr narhaq luf ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu lof-aer, aqdui jir ni guiqlanq pyeuf mir-a laer noeq nar, aqcawq jir ni guiqlanq bi keuv-ir ni gharduq jir ni aqcawq bae cae laer yajanr naeq nga nae-euq heulof nar beu tiq ghaq tirghaq cawba-eu, ngar khawf ni-aq nawmaf-anr cawba-awr, nawmaf khawf ni-aq ngaq-anr cawba-eu, nar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq ngar nawmaf-anr bifnaeq laf-eu lof-aer nawmaf jir ni aqcawq yawqghaq yawq-anr bitsaf-eu laer lawr, tiqtsaf tirtsaf bi-ir ni gharduq lof-aer tiq ghaq tirghaq gar yamr nga de. Nymrcif nar วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ laer aer-eu garkawv uqdzan tiqdzan tiqhmq lafkhoer-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf lar kar beu de. Tiq ghaq ma bofdav ngar siq, bofdav laf-eu gharduq janrtaq dzeur ma lawr, bofdav laf nyani gharduq. Aerkhawf tiq ghaq ma-anr lar nga siq de. Anrlar jir ni armyav ghaq laer anrlar-euq ngeur siq, ngaq-anr khawf mqpar mawrlar nga lawr. Armyav ghaq urlar laer khawf ni maqpar mawrlar nga de. Mqpar ghaenya nga lawr. Teu baqda mirnae-eu laeqhmq lavsav taq-euq lof-aer ngaeq ni gharduq-aq, heu bala heusiq lafkhoer nar, ngaeq jir nya-eu dur de. Bala heusiq lafkhoer nar ngaeq jir nya-eu dur. Nyataf nar 10 deuv dzaeq ni maqngeur nar maqpar jav nga lawr. 10 deuv dzaeq ni laer maqngeur nar maqpar jav-eu, 10 deuv dzaeq ni laer maqngeur nar maqpar jav-eu baqda mirnae, bala heusiq lafkhoer ngaeq ghaq dzeur taf nar tiqkhaeq nav-awr, nar, naqyaf khof keuvlar taf nar aqjox janrpaq nga laer khawf ni haw ma. Aqjeq baqda mirnae nga nar gar ghawqmya jeq mr-eu khoer taeqlar-eu jav-eu baqda mirnae lawr le. Aqdir mar nar gar jav mae, jav mae le. Aerkhawf ni-aq nymr yamq nar ngaq-euq computer lof-aer bi lavsav-ir-eu laer baftaq-ir-euq baqda mirnae, hawr mirnae lawr, gar maqya mr ni lof-aer jawr le. Iqnan hawr baftaq-ir-eu siq, bi lavsav-ir ni gharduq de. Nar teu nar aqkar nor arsiq saqler ngae yamq-anr tiqpov par tsaf gaq taef-a lawr. Nymrcif ngaeqlar-eu laer ngae nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv 33 deuv tiqdeuv-anr khawvlar dzeur-eu ma. Aqjeq garkawv ngaeq nga laer ngeur nar, คริสเตียนกับการสบถสาบาน คริสเตียนกับคำสบถสาบาน Kalizaq hawr-eu kamq-eu dawq maqngeur nar, Kalizaq deuq kamq-eu dawq ngaeq nya-eu maqngaeq nya-eu, Yeqsur Kali maqngeur nar Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer nymrcif dzawgeuf lar kar beu de. Heugar bisiq bigaq mawf-eu jeq nar, mirkhanqzaq deuq-aq aqcawq bijan ni gharduq-aq ngar kamq ma laer aer-eu nae kamq-eu dawq ngaeq nga. Bijan lar ni gharduq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer maqjan tsawrhaq-euq gharduq, mirkhanqzaq gharduq nar tiq ghaq tirghaq nuijan taq-euq laer aer teu yawkhav-aer maqjav pyeuf-eu baqda mirnae, nuijan, yawjeq maqjeq ngae ngaq-anr bae nuijan yawkhav maqjav pyeuf-eu baqda mirnae, ngaq-anr bijan lar ni gharduq aqgeu jeqjanr nga nar, ngar kamq ma laer ya aer nga. Naqpaf nae kamq ma, myavnuiv nae kamq ma, aqjeq jeq nae kamq ma laer aer maqsiq lawr le. Hawrlof-aer kamq dawq aer dawqtsuif bif le teu-aq, bijan lar ni gharduq laer aer-eu dawqtsuif ma lawr. Nar, kamq-eu dawq laer aer ngae tiqjawr, hawr nae sarjax dzaq-eu dawq laer teu uicuiv, uicuiv beugar de. Tiq ghaq tiq nav nar, aerlar mae. Or, saqlaq-or laer-euq, aqbawr pyur-awq. Saqlaq-or, Kalizaq teu nawqha oermr barbar can-eu, nyiq dzeur-aq bi oermr bar dzaq ma laer aer ngae tiqjawr, daef ngae lawr, lafjeq lar, shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer, jawrsar maqdov ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, maqngeur nar khawf ni aqsur muiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, shir-euq maqngeur nar maqghawq ma laer kamq-eu dawq bingaeq-eu, sarjax dzaq-eu dawq bingaeq-eu teu, kamq-eu dawq maqpyeuf-a lor laer narhaq lar nga. Nar, ไทย dawq nar teu, tov ghae gar nar คำปฏิญาณ laer kur nga. คำปฏิญาณ hawr nae-euq คำสัญญา laer kur nga lawr. ปฏิญาณ hawr nae คำสัญญา aernar beu, armaf armur-euq mrjeq mrkawv lafkhoer-anr tafler-awr nae, yamr caw-eu dawq ngaeq-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr le. Yawjeq majeq-aer ngae, daqnoq geuf-ir nar daqnoq-eu dawq jav nga, yawmaf lof ya ngaeq ler-eu lawr, คำปฏิญาณ laer kur nga ไทย dawq nar. Daqha jir ni daqha-euq คำปฏิญาณ jav nga, ngar daqha geuflar-eu heu ngar heulof lof pyeuf ma, heujeq jeq pyeuf ma laer lawr, yawqha arduq artiv tiqtiv-anr lekeuv ngae tiqjawr lawr, yawqha nuirduq nuizar jiv jawrpar-awr nae, nuirduq nuizar khoer hmq-anr jawrler ngae tiqjawr, heulof lof-aer mr ma, heulof lof jav, heulof lof ghae ma laer lawr, aqyawf-euq zanrtaq khoftaq jav-eu lafkhoer jawrler nyani gharduq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma ni. Nar teu nar beu, คำปฏิญาณ maqngeur nar คำสัญญา laer kur nga lawr, คำมั่นสัญญา laer kur nga ไทย dawq nar. Teu jir ni tiqzerdzaq-aer ngae tiqjawr sarjax dzaq-eu dawq laer khawf aer nya nga, aqdui aqkaq. Aqkaq dawq nar sarjax dzaq-eu dawq laer aer nya nga de. Aerkhawf ni-aq, daqha geufler-euq, daqnoq geufler-awr laer aer-eu teu-a ma. Nawr kamq-eu lafkhoer geufler-euq maqngeur nga. ไม่ใช่เป็นการสาบาน lawr taef, ไม่ใช่เป็นการสบถสาบาน taef, นี่คือคำปฏิญาณ laer kur nga ไถ่ dawq nar. Teu dawq zmq-eu teu uicuiv beugar-eu baqda mirnae, aerkhawf aqduimaf aqkaq nar, aqyawf jeq aqyawf zmq laer dawq teu maqjav-eu baqda mirnae lawr, maqjav lof-aer maqngeur dur lawr le, ngar maqdzaw siq-eu baqda mirnae maqsiq-aer ma. Nar teumirnae uicuiv yawshaq tiqjeq pyeuf nga. Aqgeu jeq shaq nga laer ngeur nar, dawq-eu dawqtsuif-anr ghovshaw larni gharduq uicuiv yawshaq nga laer aer-eu dawqtsuif ma de. Nymrcif-eu gar davlar-eu khoer maqdavlar nga, aqjeq ghae-euq maqsiq nga lawr, tiq ghaq maqdavlar mirnae, ngar taef-aer yawtsuf tsuf laer ghae-aer lof-aer shaq ya shaq gar dur mya de. Davlar nmr-awq ghaq lawq-awr nga lawr, maqsiq nga nae. Tiq ghaq davlar laer khawf maqmawr lar nga gar bae, mawr lar paq-aer ghae jeq lawr le. Maqlar nga siq de, tiqjeq maqngeur. Ngeur maqngeur nga laer haw sher ngar tiqgar maqdav-ir mir ghae jeq nga ma-iq. Ngar tiqpov aryamq zmq nae haw de. Facebook paw jir irtaq ma laer noeq-eu. Maqdav ler-eu jeq nga-iq. Dav ler nga laq? Dav ler dzeur-euq nga. Facebook paw khawf dav ler dzeur-euq nga de. Nar aerkhawf ni-a sanqbof bof dav laf maqjav nga. Aerkhawf tiqjeq maqngeur de, ngar taef-aer yawtsuf tsuf laer tsuf ngae ni ngar taef-aer yale nga nae lawr. Teu nar tiqjeq maqngeur lawr. Uqshoe ngaeqkeuv dzeur-euq lof-aer ma. Oermr bar ngae tiqjawr kamq-eu dawq ngae maqngeur-a khoer-aq lawr. Oermr bar ngae tiqjawr ไถ่ dawq nar คำปฏิญาณ laer kur nga, maqngeur nar คำมั่นสัญญา laer lawr, sarjax dzaq-eu dawq laer nga. Oermr bar ngae nar, nar teu nar kamq-eu dawq laer maqngeur-a lawr. Teumirnae tiq ghaq tiq nav teu kamq-eu dawq-anr mae maqghovshaw nya-eu baqda mirnae, oermr bar ler ngae tiqjawr sarjax dzaq-eu teu kamq lof-aer maqpyeuf-a laq laer lawr. Kamq dawq hawr nae sarjax dzaq-eu teu uicuiv beugar mae de. Kamq dawq-aer nar, ภาษาไถ่ dawq nae ngae nar จะมีบทลงโทษ laer nga lawr, จะมีบทลงโทษ, จะมีสิ่งที่จะทำและถ้าไม่ทำจะมีบทลงโทษ. Ngar mr-eu laer ghae-eu tiqjeq nar, heujeq mr laer ghae ma laer lawr. Heujeq mr-eu laer ghae ma khoer maqmr nar khawf ni-a ngaq-anr bae khoerjeq jeq bi keuvle laer lawr. Coeqle deuqle-eu jeq bi keuvle-eu. Maqngeur nar khawf ni-a, tif-eu jeq bi keuvle-eu, guir of tif-eu jeq bi keuvle-eu laq, coeqlar-eu jeq bi keuvle-eu laq laer jav ngaq teu nar kamq-eu dawq laer kur nga. Oermr bar ngae tiqjawr shir-awr nae ghawq maqngeur nar maqghawq ma laer ngae tiqjawr, shir-awr nae maqghawq khawf ni ghawq nar aqjeq bi keuvle le laer lawr maqaer nga. Aqgeu jeq bi keuvle ma laer aer nar aqgeu jeq pyeuflar nga khoer nar, kamq-eu dawq pyeuflar cawq mae, sarjax dzaq-eu dawq maqngeur. Ghovshaw-aer taef lawr, sarjax dzaq-eu dawq nar, nuima keuv-eu lafkhoer lawr, tiqkawv lof-aer daef davlef nyani gharduq lof-aer sarjax dzaq-eu dawq pyeuf nga. Aerkhawf ni-a kamq nar lawr, maqjan coer-eu baqda mirnae, aqcawq aqdui har maqjan coer-eu baqda mirnae aqdui-a kamq nga lawr. Ngaq nae aer lof mqpyeuf-aer nar, haeq nymr pov jar ngaq-anr bae guir of bi tif ma, maqngeur nar-awq ngaq nymr bi dae pyav ma, maqngeur nar nawr jeq jeq bi keuv-eu ma, myavnuiv bi baef-aer laq, naqbawr bi bawq-aer laq laer pov laf lawr. Lawr aqgeu jeq tiqjeq-aer mae, kamq-eu dawq lof zmq-eu teu nar สบถสาบาน laer kur nga. Tiqtiv-aer keuv ngae jawr ไถ่ dawq tiq dawq par jav nar, คำบนบาน laer khawf par kur-a siq ไถ่ dawq nar. บนบาน nar beu, aqgeu jeq tiqjeq-anr yawsanr-anr tiqjeq navnav-anr tanqshar-ir nga nae, nar สบถสาบาน nar beu tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq ni geuf nya, nar heu nar, aqjox paq nga, คำบนบาน aer teu nar tsawrhaq cawqcawq tsawrhaq zmq maqngeur nga lawr. Tsawrhaq hawr nae saflar huiq-eu manr-eu gor-eu saflar mae, zmq ler-eu dawq pyeuf nga ไถ่ dawq nar. Teumirnae ไถ่ dawq nar ghawqmya dawq jav laf lawr, sarjax dzaq-eu dawq, คำสัญญา lawr nae คำปฏิญาณ, คำบนบาน hawr nae คำสบถสาบาน laer pur laf jav nga de. Aqnar maqngeur nar khawf ni-a, บนบานศาลกล่าว laer khawf jav nga lawr. Aqyawf jeq aqyawf laer zmq-eu dawq jav nga cawq nar. Nar, ไถ่ zaqdeuq nanqshaev deuq nar, aqyawf dawq yawf ngaeq nar aqgeu jeq-anr zmq la laer siqnya nga. Aerkhawf aqkaq dawq nar nyiq dawq ngar maqjav beu lawr, sarjax dzaq-awr hawr nae kamq-eu dawq laer maqngeur nar maqjav nga nae lawr. Kamq dawq nar, เป็นการค้ำประกัน khawf ni-a kamq dawq laer par jav nga siq lawr, เป็นการพยาน khawf ni-a lawr, aqcawq bae ngeur mae de laer aer ler khawf ni-a, kamq-eu laer aer nga deuq maqkaq nar, khoerdeuq nar, เป็นการรับรอง lawr, ไถ่ dawq nar รับรอง aer nga, aqcawq bae kamq naeq ler dawq pyeuf nar le. Teu ค้ำประกัน laer khawf kur, aqyawf dawq jawf jav-euq baqda mirnae heulof-aer mir-a lawr. Tiqghaq tiqnav heulof-aer aerlar nar, or, saqlar-awr laer-euq taq-eu dawq hawr nae aqkaq dawq laer taqsheuq caev naeq laf sher laer nya-aer nga lawr. Ghawqshaq shaq-aer ghae lar nya laer aqkaq dawq maqjav-eu baqda mirnae lawr. Aqduimaf ya siqnya lawr. Mirtsaq dawq khoertav-euq dawq-aer teu nar, dawq lawr, tiqzir sar-iq tiqzir dawq teu maqlanq lar nar de, dawq yawshuif shuif-aer maqlanq lar nar lawr, maqlanq lar nar, dawq shir-eu dawq laer pyeuf-eu nga, เป็นภาษาที่ตาย lawr. Nar ภาษาเป็น nar beu dawq teu-aq lanqlar jav nga. Nawq-anr nae yawqjeq yawq yawshuif garkawv povmawr nar khawf ni aqjeq laer kur paq nga laer bi kur ni gharduq dawq yawshuif shuif-aer lanqlar jav nga. Paqlav dawq maqaer, laqbui dawq maqaer, taq-eu dawq maqaer, mirtsaq khoertav-eu arjeuq arca-eu, yawqha mirkhanq yawqha jav-eu dawq taq lanqlar nga tiqnan, tiqnan sair tiqnan. Aerkhawf aqdui-euq maqkaq nar lawr, jav-eu khoer zmq-eu maqmyaq-aer pyeuf-ir-euq baqda mirnae dawq dawvlanq laer maqaer ni-a ma. Jav-eu jeq khawf ni-aq byov-ir nae nga tiqnan sair tiqnan. Nymr nanqshir deuq aqkaq dawq yawkhav maqsiqnya-aer ni pyeuf-ir lof-aer ma. Nar siqnya deuq khawf ni-aq, maqdawvlanq laf. Jav-eu deuq khawf ni-aq byov-ir laer ghae baqda mirnae shir-eu dawq laer kur nga aqcawq dawq nar. Nar teumirnae aqduimaf aqkaq nar-eu gharduq-aq ya siqnya nga nae tiqtiv-aer keuv ngaejawr aqduimaf aqkaq-eu dawq taq shir-eu dawq laer khawf aqcawq mirkhanqzaq deuq nae haw ngae ni jawr tov ghae pyeuf mae de. Aerkhawf teu nar dawq garkawv-anr tafler nga lawr. Nymrcif ngar ngaeqlar laer ghae teu nar kamq-eu dawq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqlar ma. Kamq-eu aer teu nar tiqghaq tirghaq maqjan coer-eu baqda mirnae, ngar ngaq nae aer-eu lof-aer maqpyeuf nar heujeq jeq bijanr ma, heujeq jeq bijanr ma laer lawr. Taq dawq nar บทลงโทษ laer nga, ngaq-anr bae yarkhaq dar-eu gharduq, ngaq-anr bae dar-eu tiqjeq nae nar, ngaq-anr bae bi coeq le-eu tiqjeq nae nar bi keuvle ni gharduq, aer-euq gar aer-eu dawq tsuif pyeuf nga. Teu nar kamq-eu dawq, Kalizaq deuq janrnya-eu maqjanrnya-eu, nymrcif Jarlif-eu gui nae hawlar ma de. Tiqkhaeq ngar maqngaeq laer noeq-awq tser peu khawvlar nga. Tsawrmawq mawqlar-euq baqda mirnae, Maqtae yawhuiq ngaq yawnyir 33-anr nae 37. Maqtae sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir 33-anr nae 37 laer boftaq-euq mae. Nawr maqmr nya-eu jeq taqkamq. Nawq nae mr ma laer Sanqpaq Miqyaer-anr kamq taq-eu jeq-anr kamq-eu lof-aer mr byan-awq laer, arhu tsawrhaq deuq-anr aernaeq taq-euq dawq khoerdawq khawf, nawmaf yagaq ghaq-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Kamq-eu jeq tiqpawf-iq taqmr. Maqmr-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq Miqyaer-euq nuirmanq mae. Mir-anr ghoe-awr nae, mir-anr aernar beu mirtsaq-anr, mir-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq Miqyaer-euq aqkuir cawqtaq duq mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq huiqdui dui-eu Sanqpaq-euq meuq mae. Nawq-euq uqduq-anr ghoe-awr nae khawf taqkamq. Aqjeq mirnae aernar, uqduq tsaerkanr tiqkanr pyur larni maqaer, nav-ir ni maqaer, nawr janrnya-eu maqngeur-a. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoeruqtaf-aer ngaeqdzaeq tmr dzaeq-eu dawqdeuq-aq, haiq-eu naef Sanqpaq-euq lafkhoer nae dovle-euq dawq mae. Lawr, heugar nar marjawv ni teujeq boftaq nga teu, arcuiv garkawv arcuiv yawmanr baqda mirnae ngar taqdawq arcuiv yawkawr kawr-aer laer guinaeq ma de. Heugar lafkhoer aqjeq laer taq nga. อีกประการหนึ่ง ท่านทั้งหลายได้ยินว่า ได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้แก่โบราณว่า อย่าเสียคำสัตย์สาบาน คำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น ฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่าสาบานเลย โดยอ้างถึงสวรรค์ก็อย่าสาบาน เพราะสวรรค์เป็นที่ประทับของพระเจ้า หรือโดยอ้างถึงแผ่นดินโลกก็อย่าสาบาน เพราะแผ่นดินโลกเป็นที่รองพระบาทของพระเจ้า หรือโดยอ้างถึงกรุงเยรูซาเล็มก็อย่าสาบาน เพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นราชธานีของพระมหากษัตริย์ อย่าสาบานโดยอ้างถึงศีรษะของตน เพราะท่านจะกระทำให้ผมขาวหรือดำไปสักเส้นหนึ่งก็ไม่ได้ จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่ พูดแต่เพียงนี้ก็พอ คำพูดเกินนี้ไปมาจากความชั่ว Jarlif heudeuq lafkhoer aqdui ha-anr bae aqgeu jeq laer maeqnaeq laf mawf nga laer ngeur nar, aqkar dawq nar, nawr maqmr nya-eu jeq taqkamq. Aqcawq dawq nar lawr, laer jeq boftaq nga. อย่าเสียคำสัตย์สาบาน laer boftaq nga. Nawr maqmr nya-eu jeq taqkamq laer aqcawq dawq nar teujeq-aer maqboftaq nga lawr. Aerkhawf aqcawq dawq nar, nawq nae kamq-eu dawq-anr nawr taq lavcawv laer nga ni aqcawq dawq nar, อย่าเสีย taq lavcawv. Nawq nae kamq-eu dawq-anr bicawv-ir ni nawr taqbyaer laer mawf nga nae nawr mrcaw-awq laer aermawf-eu dawqtsuif nga lawrle. Heujeq-aer ngaeqtaq-eu dawq pyeuf mae de. คำสัตย์สาบานที่ได้ถวายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องรักษาไว้ให้มั่น Miqyaer-anr kamq taq-eu dawq aqgeu jeq javle laer nawr yamr byan mae. Aqkar dawq nae tsaqler myav dawq-eu dawq nar, Kalizaq deuq-awr, taqkamq laer Yeqsur Kali maeq-eu mae. Heu hmq nar, nawq nae kharkamq lof-aer nawr yamr byan mae laer aer teu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq ghanrcae maeqkhawq ghae taq-euq dawq pyeuf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq ghanrcae tiq ghaq tirghaq tov-aer maeqkhawq ghae taq-awr nae tiq ghaq tirghaq kamq kamq-aer tov-aer daef-eu jeq pyeuf nga. Nar Yeqsur Kali yagaq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-euq aryamq lafkhoer-anr keuvlar ngae tiqjawr, Yeqsur Kali-aq aqgeu jeq laer maeqnaeq laf nga laer nar, yawnyir 34 lafkhoer aerkhawf laer boftaq-euq mae. Aerkhawf aer-eu teu nar, Irsaqleqlav tsawrhaq daef daef-aer jawr-eu khoerlof-aer, khoerlof-aer maqdur ni, yawqjeq yawq-aer yawshuif shuif-aer Yeqsur Kali zanr yawshuif bifnaeq laf-eu lof-aer, aqyawf yawshuif shuif-aer bifnaeq laf-eu dawq teu jeq-aer aer keuv dawq tsuif pyeuf ma de. Nyiq jeq jav nga lawr. Aqyawf yaw oer lof-eu cuiv durni, dawqtsuif khoer bibyan lar dzaeqni Yeqsur ngaeqmawf nar, aerkhawf laer khawf ni zmq mae. Nar khoertaef-aer maqngeur, aqyawf yaw oer zmq zmq jawr-eu gar maqbi geuf ni, dawr maqbi geuf ni, yurdzaeq-awr nae yawshuif shuif-aer bidov larni gharduq laer khawf ni-aq, Yeqsur aerkhawf laer zmq nga de heugar bae. Nar dawq heudawq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq tov-aer mr jawr mae laer ngaq aerkhawf Yeqsur nar nymr pov jawr-aq, Kalizaq deuq-aq taqpar mr, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq taqpar mr de laer maeqnaeq laf mawf-eu dawq pyeuf nga. Heugar taq-eu aerkhawf ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma, kamq-eu jeq tiqpawf-iq taqmr. 33 lafkhoer-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq kamq-eu dawq jav jav-aer tov mr jawr mae laer lawr. Nawr maqmr byan nya nar taqkamq mr byan, nawq nae kamq-eu jeq mae nawr yamr byan laer aermawf nar beu aqyawfmaf kamq nya-eu jeq, kamq nya mae laer aqkawq-aq bif-eu gar dur nga. Aerkhawf Yeqsur Kali nar lawr, kamq nya mae laer aqkawq-aq maqbif ni tiqpawf-iq taqmr laer dawrnaq-aer jav-eu dawq aerkhawf laer teumirda mirnae zmq taq-euq heugar mawrlar nga laer aer dawq tsuif pyeuf le. Kalizaq deuq teu baqda mirnae kamq nya mae-aq nar, Kalizaq deuq-aq maqkamq nya, sarjax dzaq nya dur. Sarjax dzaq khoer-aq, aqdui-anr bi coeq bi civle nae gharduq-aq tiqjeq maqjav baqda mirnae lawr. Ghovshaw taef lawr. Ngar daqnoeq keuvle nar, zaqlanr zaq-anr gaq ma, zaqlanr zaq-anr gaq ma. Ngar daqnoeq keuvle nar ngar yawshuif-eu dawrdawr-aer daef ma. Ngar daqnoeq keuvle nar nuighaq pudae zaq-anr yawmuiq muiq-aer hawsav-awr, ngar daqnoeq keuvle nar nuima myawf dzaq maqshuir dzaq, ngar daqnoeq keuvle nar khawf ni-aq, baoq zmq zmq-aer aqcawq mae maqkhaeq maqkhav laer lawr teu nar, sarjax dzaq-eu dawq laer jav nga. Aerkhawf ni-aq, ngaq-anr bae bi coeq bi civle aqgeu jeq javlar nar, tiqjeq maqjav, tiqjeq maqjav baqda mirnae kamq-eu dawq laer maqpyeuf nga aermawf dawqtsuif le. Kamq dawq aermawf dawqtsuif nar aqdui-anr bi coeq bi civle nae gharduq yawjeq maqjav-aer ngae, ngar yawshuif-eu dawrdawr daef ma, ngar maqshuir maqdawr nar, aqgeu jeq bi keuvle tsof laer bi dae saef le. Maqngeur nar khawf ni-aq, ngaq-euq zaq daefle nar khawf ni-aq, ngaq-euq zaq maqlof maqshar-ir bi daefle le. Ghovshaw taef lawr. Aqli jawr nar khawf ni-aq, aqcawq zaqkhav geuf, aqbur jawr nar khawf ni-aq, aqcawq-o nae lawr, aqcawq-o daefdaef-aer lawr, tiqghaq navnav nar, mae maqlar geuf geu bishir ma. Laer pulaf laer kamq-eu teu geu nar kamq-aer nga. Aqdui-anr coeqle-eu jeq, aqdui-anr deuqle-eu jeq tiqjeq navnav laer lawr kamq-eu lafkhoer-anr, tiqjeq dzaq ngae sarjax dzaq lafkhoer-anr kamq lawr, coeqle-eu jeq bi keuvle lawr-aq sarjax dzaq laer maqpar pyeuf nga nae kamq dawq laer keuvle nga de. Ghovshaw mir-aq nymr pov-aq, tov-aer tiqjeq navnav bi coeqle ni, tiqjeq navnav bi keuvle ni, tiqjeq navnav yadamq ni, tiqjeq navnav yamr dov ni gharduq laer, aqdui ha tov-aer maqkamq nya laer aermawf dawqtsuif nga de. Nawr paershuir zanr jan-eu tsawrhaq deuq-anr hawsher, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq lawr, nyaefdzanr-aq bawr ir-awr nae lawr, sanqlaeq dov-anr nae tawqshar-ir nga. Nyaefdzanr yawsanr-or, nyaefdzanr aqma-or, nyaefdzanr aqda-or laer lawr. Iqnan ngar hoq-ir zeur-ir laer ghae ma de laer-euq, hoq-ir dovlar-eu arnan pyeuf-ar mae de, naqba zeur-ir ghae laer ma lawr, naqba dovlar-eu arnan pyeuf keuv lar mae de lawr. Ngar tiqsaer baf zeur deuq nar, tiqsaer baf zeur deuq nar ngar nawq-anr bae aqzaf uqduq nawq-anr bae damq naeq lar ma laer lawr, heulof damq naeq lar ma. Ngar aqzaf uqduq zeur nae nawq-anr maqdamq naeq lar-euq lawr-aq, aqkar maeqhu paw daef davle ngae tiqjawr, aqgeu jeq mr-awq maqmaer maqsanr ni bi keuvle ma de, bi keuvle-awq tiqjeq maqngar lawr, heulof-aer aer nae kamq-eu nga. Yawjeq maqjav-aer ngae lawr, yawjeq maqjav-aer ngae, maqyaef maqyaef-aer tiqsaer baf zeur deuq nar aqjox-aer janr-a teughaq, aqyawf nae kamq-eu lof-aer aqzaf uqduq yur-awr nae yadamq ler nga nae, haiq lof-aer gar keuvle teu nar สบถสาบาน หรือ บนบานศาลกล่าว aqyawf tiqjeq durler mae lawr. Ghovshaw-aer taef lawr, Kalizaq deuq-aq tov-aer maqjanr nya laer nga. Aqcawq bi janlar ni gharduq ngaq-anr tiqjeq navnav bi coeq, tiqjeq navnav bi keuvle, yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu dawq anr-anr-aer tov-aer maqjanr nya laer aermawf dawqtsuif ma de. Heugar lafkhoer-aer teu keuv nar, uqshoe gui zeur yaq jarlif lafkhoer-aer keuv nar, mq-anr kamq keuv-awr nae khawf ni-aq taqkamq jeq, aqjeq baqda mirnae nga, Miqyaer-euq nuirmanq gawrjav baqda mirnae. Mirtsaq-anr aer keuv-awr nae taqkamq, aqjeq baqda mirnae nga, mirtsaq heusiq-aq Miqyaer-euq aqkuir cawq taqduq pyeuf-eu baqda mirnae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr aer keuv-awr nae khawf ni-aq taqkamq, aqjeq baqda mirnae nga, Yeqlursaqlaeq meuq-aq huiq-eu manr-eu sanqpaq-euq jawrduq pyeuf-eu baqda mirnae. Yawqha uqduq-anr aer keuv-awr nae khawf ni taqkamq, aqjeq baqda mirnae nga nar, aqdui baoq tiqjeq maqjav laer nga, uqduq bi pyur lar maqaer, bi nav-ir-eu maqaer, heugar taef-aer jov nav maqsiq ngaq jir ni lawr. Uqduq bi pyur lar maqaer, bi nav-ir-eu maqaer, nawr tiqjeq maqjanr nya baqda mirnae. Aermawf dawqtsuif nar, tiqjeq-ir-euq aer keuv-eu nae khawf ni-aq taqkamq laer mawf nga. Mq-anr aer keuv-eu nar, aqgeu jeq aer keuv nga, mqtav ghaqkhaer deuq-anr, yawsanr deuq-anr, เทพเจ้าทั้งหลาย lawr, heulof-aer aerkeuv-awr nae taqkamq. Mir-anr aerkeuv nar lawr, บรรดาภูตผี วิญญาณเร่ร่อน lawr, aqgeu jeq-anr maqkaq-eu ma. Cawv maer cawv paw aqgeu jeq-anr maqkaq de. Taqkamq laer nga yawsanr aqgeu jeq-anr maqkaq. Lawrkhmq lawrgawv-eu yawsanr, gawqjawq-eu yawsanr, nyaefdzanr arbawr-eu yawsanr la, khaqlo-eu yawsanr-a la, lawr khaqlo byoe-eu yawsanr la, yawsanr aqgeu gar jawr nga laer mirtsaq khoertav kharjav-eu tiqjeq-anr iq aerkeuv aerkeuv-aer taqkamq jeq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqgeu jeq laer mawf, Yeqlursaqlaeq meuq lawr, sanqpaq-eu jawrduq ni, huiqdui manrdui dui-eu jawrduq. Heugar hawq ni-aq, taqkamq keuv laer nga tsawrhaq tiq ghaq navnav-aer aerkeuv-awr nae lawr, tsawrhaq tiq ghaq navnav-aer aerkeuv-awr, meuq nar aqgeu jeq tiqjeq navnav-aer aerkeuv-awr, partsanr tiqjeq navnav-aer aerkeuv-awr nae khawf taqkamq. Yawqha uqduq yawqha aerkeuv-awr nae khawf ni taqkamq jeq. Uqduq tsov-eu aqduimaf arsaer tiqjeq navnav naqpav bi pyaev ma. Meuq nar myavnuiv bi baef-aer ma, maeqboeq bi yawf-aer ma, narmaer banq heu bi yawf-aer ma, aqgeu jeq laer-awr taq-aer, uqduq khawf ni-aq bi paef-aer ma, bi pav-aer ma, tiqjeq taq-aer aqjeq baqda mirnae nga. Aqduimaf yawqha mawrdo yawqha, aqdui-aq taq-euq sanqbof lafkhoer aqkar dawq maqaer lawr. Boftaq nar, yawqha uqduq bi pyur larni maqaer, yawqha-euq uqduq bi nav-aer ni maqaer, tsaerkanr bi nav-aer ni maqaer, aqdui ha tiqjeq maqjanr nya laer nga. Aermawf-eu tsuif nar yawqha mawrdo lafkhoer yawjeq jeq bi pyeuf-ir-eu lawr, tiqjeq maqjanr nya. Ngeur maqngeur nya-aer sharnoeq shar nymr โควิด nargawr nar tsawrhaq deuq-anr bae ghaenya lawnmr-aq, maqbi nyawq lar mawf-eu maqngeur nya, maqbi nyawq larni ghaenya mae-aq nar, maqjanr nya-eu lawr. Nyawq lar dzeur tawr-awq ni-a yawkawr kawr ma-aer bi taq-aer mawf-a, iqnan nyawq-anr ni shawq bi taq-aer mawf nga. Aerkhawf taq-aer mae yawkawr kawr ma-aer yawqha maqjanr nya-eu. Yawqha yawqha aqjox paq nga laer, yawqha-euq lafkhoer yawqha baoq, yawqha khoertav yawqha baoq, khoerjeq jeq bipyeuf-ir ma laer maqjav-eu maqjanr nya-eu baqda mirnae, baoq teu Miqyaer nae aqdui ha-anr dawr-aer maqjav-eu baqda mirnae lawr, nawr taqkamq laer taq-euq mae. Heu nar, aqkar dawq lafkhoer mawrlar-eu lawr, nawr nae taq-euq sanqbof lafkhoer mawrlar-eu, yawnyir 37 lafkhoer-anr Yeqsur Kali nae yawshuif shuif-aer maeqnaeq laf-eu dawq jav-eu mae de. Heugar nar, yawnyir 34 lafkhoer taef-aer mawrlar maqngeur, 37 lafkhoer-anr laer mawrlar mae. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoeruqtaf, khoeruqtaf-aer ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu dawqdeuq-aq, haiq-eu naef sanqpaq-eu lafkhoer-anr nae dovle-euq dawq mae. Ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer ngaeq nar jir-a jeq. Ngeur nar ngeur ma laer ngaeq, maqngeur nar maqngeur laer ngaeq-awr aqcawq jan nar tsaq ngar nae lawr. Ngeur ma laer aerkhawf maqjan, maqngeur laer aerkhawf ni aqcawq maqjan-aer pyeuf-ir lof-aq, khoerghaq lawnmr-aq ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer mae. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq ma lor laer narhaq paq-aer ghae-a. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq lawr, marjawv ni ghae-eu วิถีชีวิตคริสเตียนแท้, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv lafkhoer-anr daefdaef-aer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, ngeur ma laer nar aqcawq jan, maqngeur laer nar aqcawq jan. Ghawqshaq taef lawr. Ngeur ma laer aer-awq aqcawq maqjan-aer pyeuf-eu lof-aer dzeurlar ngae, aqyawf jaqmyawf ardzaeq-aer myawf dzeur-euq baqda mirnae nga. Maqngeur laer aer-awq aqcawq maqjan nar khawf ni-aq, dzeurlar ngae aqyawf jaqmyawf myawf-aer ardzaeq-aer daef dzeur-euq baqda mirnae, maqsiq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu baqda mirnae aqcawq maqjan coer pyeuflar-euq. Tov ghae nar, marjawv ni ghae-eu Kalizaq ma lor laer narhaq paq-aer ghae mae. Marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv-aq, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur, ngeur ma laer nar aqcawq jan nya, maqngeur laer nar ni aqcawq jan nya, khoer lafkhoer yadaef taef mae jeq. Jarlif heudeuq lafkhoer-anr tiqdawq par ngaeqlanq nga siq, aqgeu jeq laer nga. Khoeruqtaf-aer, khoertaf-aer ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu lof-aq, khoertaf-aer ngaeqdzaeq tmrdzaeq-eu lof-aq, aqgeu jeq pyeuflar jir nymr pov-aq, naef-anr nae, naef sanqpaq-anr nae dovle-eu dawq pyeuf mae. Maqngeur nar maqngeur, ngeur nar ngeur. Nawr maqjan coer ngaq-iq, ngeur ma laer aer-awq maqjan coer ngaq-iq, naqpav, maqpyeuf lar naqpav, aqgeu jeq-awq naqpav, ur jeq naqpav. Ghawqshaq taef lawr, teugar aerkeuv nga ngaeqdzaeq-eu dawq pyeuf lawr. Uqma bi, iqma uqma uqner nar nae-awq shir ma. Maqngeur nar khawf kuir-awq khaef-aer ma. Khoertaf-aer ngaeqdzaeq-eu lof-aq, naef sanqpaq-anr nae oe-eu dawq pyeuf. Teughaq naef-eu, naef aqyawf oe-eu khoer-aq, lawr, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer naef oe-euq baqda mirnae, teu baqda mirnae aqduimaf mawrdo lafkhoer-anr bicoeq bicawv-ir ni gharduq tiqjeq navnav ngaeqlanq-eu taf nar, khoermae de, naef-euq ghaqpyawq-anr urler-euq gar dur-euq baqda mirnae. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer khoertaf-aer ngaeqdzaeq tmrdzaeq lof-aer naef-anr nae dovle-eu jeq pyeuf mae laer ngaeq-eu dawq pyeuf nga. Teumirnae, Kalizaq deuq nar-iq, marjawv ni yadaef-eu mae. Tiqpov tiqnav teu ngaq-anr khawf ni-aq zanqlar mir-a lawr. Kalizaq mur-anr hawsav ngae tiqjawr, saqlaq ngeur-eu dawq ngaeq nar Kalizaq leu maqjan. Ngeur-eu dawq ngaeq nar khawf ni-aq, buqjeq buqcawv กรรมการ deuq jeq maqjan lawr. Heulof-aer maqngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer aer teu-anr ma, maqjan coer ni tov-aer pyeuflar. Ngaq-anr khawf ni zanqlar nya aqjeq baqda mirnae tov ghae laer lawr. Maqngeur ma-aer aqyawfmaf jaqmyawf ardzaeq-aer myawf coer-eu saqlaq deuq-anr ma-aer ya tanqpuq-eu baqda mirnae khawf maqsiq lawr le. Maqngeur nar khawf ni-aq aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer-anr tiqghaq tirghaq maqjan coer ni lawr, yawqhar yawqha khawf ni maqjan coer paq-aer daef-eu baqda mirnae, tiqghaq ir nuijan maqtaq ni daef-eu mirnae maqsiq lawr le. Tov khawf ngeur mae lawr. Teu baqda mirnae ngaq-anr jeq yawdui ma-aer zanqlar mir-a. Nar ngar ya dzaw siq-eu taf nar, ngar Miqyaer-anr janlar-eu tiqnan-anr nae Maqtaeq sanqbof teu-aq guisiq dzeur-euq nga nga lawr. Aqdir aqma nar maqjan-eu maeqhu nae guiqguir jawr le lawr. Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu maeqhu nae guiqguir jawr nga. Ngaq-euq yawsanr pyeuf-awr ngar Yeqsur maeqnan taef-aer can tae ma de laer, maqkamq geuf-eu maqhageuf-eu maeqhu nae Jarlif aqgui mawr-eu mawr yagaq yagaq-aer yawzaq-anr nae siqnya nya jawr-eu nga. Nar teu baqda mirnae garkawv heulof yagaq ngaejawr, nuinoeq nuidur nuima parlar ni gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur nar, heulof-aer taef-aer ngaeq ni gharduq Miqyaer-awr ngaq-anr ghaq lanq naeqlaf lawr. Khoertaf nar ngeur-eu jeq-aq ngeur ma, maqngeur-eu jeq nar maqngeur-eu laer ngaeq dzae-awr, bi kamq-eu jeq tiqjeq maqjav lawr, kamq dawq tiqjeq maqjav. Teu baqda mirnae, ghovshaw taef lawr, Kalizaq deuq-eu daefjeq daefkawv marjawv ni ghae nar teu-aer yapyeuf mae laer aer dov siq pyeuf ma de. Iqnan nar arcuiv yawmanr nga de tiqjeq maqngar lawr, naqlif arlaf-anr nae le-awq tiqjeq maqngar lawr le. Armyav ghaq urlar nae haw maqsiq ngar hawnae khaqlanr saef mir-a gar iqnan maqbofdav-aq baqda mirnae lawr. Pyawr le maqsiq, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 21, dawqmaeq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 21 lafkhoer laer boftaq mae de. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr sarjax dzaq nar, sarjax khardzaq taq-euq lof-aer maqmr byanni maqya byaerdzae-a, maqya byaer-a. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdir aqmar maqbyaer, maqbyaer naeqlaf-a. Maqmr byan nar, nawq-euq khoertav iqbax jav-euq mae. Teu-aq Jarlif yawoer dmq lafkhoer teujeq-aer boftaq nga de. Taq-iq dawq nar, เมื่อท่านบนต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน. Nawr kamq-eu jeq jav nar laer ngar cawqdawq nar lawr, kamq-eu jeq jav nar, บนต่อพระเจ้า aermawf nar beu ngaq-anr jeq bi keuvle-awq, heujeq keuvle, heujeq bifnaeq laf-eu lof-aq, ngaq nae kharshar-eu lof-aer janrnaeq laf-eu lof-aq, ngar nawq-anr bae heujeq jeq daq ma laer ma. Tiqjeq dzaq ngae aqkaq dawq nar sarjax dzaq-eu laer nga. Aerkhawf ni-aq, aqdui nae ngaeq-eu lof-aer Miqyaer bi keuvle nar, ngar heujeq jeq mr khof naeq ma de Miqyaer-or de laer aer-eu teu-aq lawr, taq-iq dawq nar, บน laer kur nga, บน laer kur nga de. Uqshoe naqba zeur-ir laer ghae heu lawr, บน laer kur nga. Nar, zeur-awr nae zeur deuq-awr nae maqjanr nar, nar heujeq jeq bi keuvle ma aer teu gar keuvle-eu lof-aq, สาบาน laer khawf kurle nga, สาบาน laer khawf keuvle nga laer taq-iq dawq nar lawr. Bi coeqle jeq bi keuvle ma laer, sarjax dzaq lafkhoer ngaeq-anr nawr-aq, kamq dawq laer pyeuf-ir nga. Aerkhawf ni-aq, coeq jeq maqbi keuvle-aer ngar sarjax dzaq lof-aer Miqyaer nae bifnaeq laf nar, ngar nawq-anr bae heujeq jeq janr khof naeq ma de, ngar nawq-eu gar heujeq jeq mr ma de laer, lof-aer Miqyaer nae sarjax dzaq-eu teu nar taq-iq dawq nar, เป็นการบน laer kur nga, บน laer taef-aer kur nga lawr nae. Ghovshaw taef lawr. Yawjeq majeq-aer ngae lawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf zir lafkhoer-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr, nar-eu gawr-eu jeq lawr shirgar maqkeuv ni Yeqlursaqlaeq meuq-anr ghofkeuvle-eu lof-aq, ngar uqduq jaev jur-awr nae, hawq maqdzaq zanr janr-awr nae, guiqlanq uqduq tanqnymr bae yawqnan navluf jawr-aer ma de laer, jawrnan tiqjawr-aer ghaq ni laer lawr, khoerlof Miqyaer bae sarjax dzaq-eu jav nga. Yawjeq majeq-aer ngae ma, aqdir aqma nar, ghaqkhaer Pawrluv khoer-aq sarjax aqjeq laer dzaqler-euq maqsiq, uqduq tanqnymr le dav-awr nae lawr. Nar ghaqkhaer Pawrluv khoer-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-aer nga. Nar tiqnan nyiq khof smr khof dzeur-ir nae sawr mr tsa hawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr of le ngae lef jawr, aqyawf uqduq tanqnymr davler-awr nae uqduq jaev jurler-awr nae, maqdzaq-eu zanr sheuqsheuq-aer gawr guiqlanq sharler-euq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqyawf บน laer kur nga lawr, บน laer tiqdawq jav nga taq-iq dawq nar, aqyawf nae sarjax dzaq-eu teu jeq jav-eu baqda mirnae. Kalizaq deuq-or, nawr hawr nae ngar sarjax taq dzaq taq kamq laer aerkhawf ni aqdui ha janr ma lor lawr. Taq-iq dawq nar, sarjax taq dzaq laer nmr maqaer taq, อย่าบน laer nmr maqaer taq nga heugar nar. Aerkhawf ni aqgeu jeq laer aertaq nga laer nar, อย่าสบถสาบาน อย่าสาบาน laer aertaq taef nga lawr. Taq-iq dawq laer ngaeq nar de, teu jeq aertaq taef nga. Teu baqda mirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer bae sarjax dzaq-eu teu tiv-aer keuv janr keuv nya mae laf nar khawf ni-aq, nyiq jeq nyiq maf laer pav-aer taq nga lawr. Tiq maf nar sarjax maqdzaq nya. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqdui lafkhoer baoq maqjav baqda mirnae laer lawr. Tov-aer khawf ni jav mae. Aerkhawf kamq lawnmr-aq maqpar kamq nya ngar nae, kamq jeq maqpar jav nga. Aer sarjax dzaq tiv-aer keuvle nya taef-a laer, geugar hmawr nae aer nga laer nar, oermr bar-eu zanr le heugar haw-awr nae khawf ni ngeur nar, Miqyaer bae guiqlanq sharler ngae tiqjawr tiqjeq na, Miqyaer guiqlanq bi bifnaeq laf-awr khar bifnaeq laf lof-aer janr nar khawf ni-aq, Miqyaer-euq gar mrni gharduq damq-eu laf, Miqyaer-euq gar mrni gharduq mawrdo damq ler-eu laf laer lawr, aryamq damq ler-eu laf laer heulof janrni gharduq aqteu tiv-ir nae keuvni-aq, janrnya taef-a laer khawf ni aer nga de. Nar teu nar, tiq mur lawr, nar tiq mur nar beu maqjanr nya laer mawf tsuif tsuif nga nae, lof khawf jav mae. Aerkhawf ni nawr hawr nae ngar Jarlif heudeuq lafkhoer haw ngae jawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar Miqyaer bae บน laer jav nga lawr, บน laer teu nar, aqkaq dawq sarjax dzaq-eu laer dawqtsuif puir taq nga. Teu tiv-ir keuvni-aq janrnya mae lawr. Nar teumirnae maqjanr guiqlanq za-eu taf nar, aqdui ha Miqyaer bae guiqlanq kharshar ler-eu lof-aer sarjax dzaq ler-eu lof-aer maqmr khof nae maqjanr nae khof nae nar khawf ni-aq, guiqlanq khoer aqgeu jeq pyeuf-aer nga nymr pov jawr-aq lawr. Taq-iq dawq nar, จากคำพรเป็นคำสาปแช่ง จากการอวยพรเป็นการสาปแช่ง guiqlanq pyeuf-eu khoer yaqkhaer yaq-eu jeq pyeuf-ir nya nga jer. Aqdui ha guiqlanq taef-aer za-awr nae, Miqyaer bae sarjax dzaqler-euq lof-aer aqdui ha Miqyaer bae maqmr khof naeq nar lawr. Aqdui ha tanqshar ler-awr, sarjax dzaqler-awr, Miqyaer aqdui ha-anr aqdui ha nae kharshar-eu lof-aer bipyeuf lar jir nga. Aerkhawf aqdui-euq pyawq khoer Miqyaer-anr maqmr khof naeq ler nar, aqdui ha nae za-eu guiqlanq khoer tiqtiv-aer keuvle ngaejawr, yaqkhaer yaq-eu dawq yawqha yawqha keuvle nya laer teujeq-aer mawrlar nga aermawf tsuif ma. Aqjeq mirnae nga aernar, Jarlif heudeuq-aq khoer-aer taq-euq nar, maqmr byan nar nawq-euq khoertav iqbax jav-eu mae laer nga, nawq-euq khoertav iqbax jav-eu mae. Taq-eu dawq nar, เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจะทรงเรียกเอาจากท่านเป็นแน่ และท่านจะมีบาป Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawq-anr bae kurkhof mae jer. เรียกเอา nar, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq aqdui-anr bae kurkhof yurkhof-eu gar aer keuv nga nae, Miqyaer yurkhof-awr nae, khoertaf nar iqbax aqdui ha-anr jav-eu mae laer aqcawq dawq, aqcawq taq-eu dawq nar teujeq-aer boftaq nga lawr. Kalizaq deuq-or, nawr maqkamq nya sarjax maqya dzaq laer tiqma navnav maeq-eu khawf ni-aq, nawr kamq-awr nawr sarjax dzaq-eu jav nar lawr, yawkawr ma-aer mrbyan laer mawf tsuif ma de. Maqjanr nya maqmr-awq ghaq laer aerkhawf ni-aq, mrjawr nar ma, maqmr byan-anr maqghae nya laer Jarlif heudeuq-aq khoer jav-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, tov-aer ngaeqdzaeq-awr tov byov-ir-eu maqngeur-a jer. Kamq-eu gar aer keuv nar-anr dzaeq-awr lawr, marjawv ni keuvle-eu jeq jav-eu Miqyaer aqyaer yur-euq baqda mirnae. Yaqkov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 12. Yaqkov sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 12. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, dawqtawvluf lafkhoer, dawqtawvluf khoertav nawmaf yanr paq-aer ghae-eu jeq-aq, nawmaf tiqjeqpaq sarjax dzaq ngae kamq-eu jeq taqjanr. Sarjax dzaq ngae kamq-eu jeq taqjanr. Aqkar dawq nar marjawv ni mawr mya de. Sarjax dzaq ngae kamq-eu jeq taqjanr. Mq-anr ghoe-awr maqaer, mirtsaq-anr ghoe-awr maqaer, aqgeujeq-anr ghoe-awr maqaer, taqkamq. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer aer-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq-anr nawmaf maqya daq-a. Aqkar dawq deuq yawduq ma-aer marjawv ni pyeuf nya de. Sarjax dzaq ngae taqkamq jer. Sarjax dzaq nya ngar nae aerkhawf kamq dawq jav-eu mae-aq nar, kamq dawq taqkeuq le laer mawf nga. Iqnan ngar ngaeq-eu taq kamq-eu garkawv-anr tafler le. Sarjax dzaq-eu garkawv-anr maqngeur le. Kamq-eu garkawv-anr sarjax dzaq ngae jer, sarjax dzaq ngae dzaq nya taef-a. Aerkhawf ni-aq kamq dawq taqbi anr. Kamq dawq nar beu, ngar maqjanr nar ngaq-anr bi coeq le-eu, ngar maqjanr nar ngar maqmr caw nar ngaq-anr bae bi deuq le-eu lawr, ngar maqmr caw nar jeq bi cawv-ir-eu jeq bi pyeuf-ir laer taqkamq laer teugar aer-eu lawsuq pyeuf nga. Tov-aer maqngeur nar khawf ni-aq geujeq jer. Yawqjeq navluf aqdui ha-anr keuvle-euq baqda mirnae, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur nae, ngaeq nar ghaq laer nga. Teu Kalizaq cawqcawq Kalizaq dawq ngaeqngaeq-eu tiq ghaq tirghaq nuijan maqtaq coer pyeuf-ir lof-aq, aqdui ha geujeq janr le. Arsiq saqler ngae kamq dawq dovlar mae nymr pov jawr-a. Kamq dawq maqngaeq-awq ghaq, maqjan nar-awq maqjan ni lof pyaeqdzae-ir bijaev-awq. Aqyawf nar ngar aqduimaf ngeur-eu jeq ngaeq-awr aqyawf maqjan nar, aqyawf-anr bae pyaeq-aer bijaev-awq. Tiqnan aryamq keuvle ngaejawr ngeur-eu jeq nae aqyawf-anr maeqnaeq taef-a. Ghawqshawr-aer taef lawr, maqngeur nar maqngeur laer aernaeq-awr nae, maqjan nar khawf ni-aq tov-aer bican-awq. Tiqnan keuvle ngae aqdui ha nae maqngeur aer-eu khoer aqyawf-anr siqler taef-a. Ghawqshawr-aer taef lawr, myav myav tiqpav nar, yawqha-euq aryamq lafkhoer-anr nymq-mr nae bijan mawf-eu baqda mirnae, kamq dawq teujeq-aer dovlar-eu mae nar. Nar tiqghaq tiqnav ngaq-anr bae khawf ni-aq heulof-aer ngaeqcawq lar-eu jawr mae lawr. Saqlaq tiqghaq navnav jir ni-eu guiqlanq lawr, guiqlanq shar caw ngae oe mrbar-eu, oe mrbar-eu garkawv-anr tafler nae lawr le. Oe mrbar-eu garkawv-anr tafler nae saqlaq-or, shaq ngae maqaer, sar ngae maqaer, nar ngae gawr ngae maqaer, jawrsar dov ngae maqaer lawr, smrmuiq muiq ngae maqaer, irshaq shaq ngae maqaer, shir-eu maqngeur nar maqghawq ma laer tov-aer taef-aer maqbi kamq ni lawr. Shir-eu maqngeur nar maqghawq ma laer aer-eu khawf ni-aq lawr, ghawqghawq jawr-eu deuq keuvle nar aqjox janrpaq nga saqlaq-awq laer, teudeuq-anr tov maqbi keuvle ni gharduq lawr, tiqjeq navnav kamq dawq yabi jav jeq ngar-iq laer khawf nae ngaeq lar mae ngaq-anr bae. Ghawqshawr-aer taef lawr, maqnyir sheuq lof-a lawr, maqnyir sheuq-anr lof-a, sheuq-anr ngae tiqnan-anr nae tsof bi dae saef-awq laer pulaf-a, tov bi kamq jeq nga-iq laer lawr. Maqngeur nar khawf ni-aq, aqcawq-eu miqzaq yozaq-anr ma banq-ir tiqnan-anr nae arma tsof ni yabi dae saef jeq nga-iq, lo ni yabi coeqpyaev saef jeq nga-iq laer khawf ni yabi kamq jeq nga saqlaq-or laer khawf ni-aq aerlar-eu yar tiqghaq navnav ma. Nar khoer taef-aer maqngeur lawr, guiqlanq shar nae guiqlanq bif-eu gharduq, oe mrbar-eu nyiq ghaq-anr guiqlanq bif ni lawr, guiqlanq shar-eu guiqlanq bif ni gharduq guiqlanq taef-aer maqbif-aer lawr. Aqha nyaf nyiq ghaq maqsiq maqdawr daef nar-awr ni heujeq jeq bi keuvle, heujeq jeq bi keuvle ni gharduq nawr maeqnaeq-awq. Miqyaer-or laer khawf ni tiqghaq navnav tov par shar-eu jav siq lawr. Aqdui-aq marnar yawmuiq jeq shargeuf-eu laer ghae-awq khoer, yawdoer jeq jir shargeuf-eu laer khawf ni par ghae lar gharduq nga de. Teubaqda mirnae, oe mrbar-eu taq-aer dawq nar มงคล maqpar pyeuf-ir nga-aer nae lawr, กลายเป็นคำสาปแช่ง lawr, yawbui par pyeuf-ir nga-awr, yaqkhaer yaq-eu yawbui pyeuf-ir nga nae guiqlanq yawbui maqpar pyeuf-ir nga lawr. Teumirnae aqyawf jeq aqyawf jav-awr, aqyawf jeq aqyawf kawv, aqyawf jav mae laer aer dawq siq ma. Kaqdeuq mir, ngaq-euq gharduq nar, Kalizaq deuq nar, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer Miqyaer nae aertaq-eu lof-aer tov-aer ngaeqdzae nar ghaq, tov-aer ngaeqdov nar ghaq laer khawf tov-aer ghaq bif ma de. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6. Nawmaf nae ngaeq-eu dawq deuq-aq, aqcawq-euq nuima-anr lavsav-awr aqcawq narhaq mawf-eu dawq deuq bipyeuf-awq. Khoeruqtaf, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawq yawmuiq aqjox-aer yangaeq cawq khofnaeq-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae. Aqcawq-anr yawmuiq muiq-aer aqjox-aer ngaeq khofnaeq nya-eu garkawv siqnya-eu tsaq mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq nga lawr. ไทย dawq nar, จงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ. Nawr ngaeq-eu dawq khoer ghawqshaq gaq-eu jeq bi anr nae ngaeqdov tmr dov-awq laer nga. Ngaeq-eu teu marjawvni khanqlanr-eu baqda mirnae ngaeq nga. Ngaeq-eu teu marjawvni nuima shawrjaev ni taq-eu lafkhoer ngaeq nga laer, aqcawq-anr siqler ni gharduq ngaeq-awq jeq. Aerkhawf, aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-euq zanqlar nya ngaq-a lawr. Ngeur-eu jeq ngaeq gar maqjan coer nga. Aerkhawf, jaqmyawf keuq keuq-aer ngaeqnaeq nar-aq par jan coer laer ghae nga le. Teu-a ma. Aqgeu gar nae hawnar siqlar nga laer ngeur nar, nawr sharnoeq yawshir nawr mirkhanqzaq deuq tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq ngaeq gar, นักการเมือง laer nga nae. Heugar mirnan nawr hawr-eu tserdar jav nga siq, aqkar maeqhu paw tserdar par javlar nga siq. Ngar heu jeqjeq keuv-ir lof-aq, iqnan nawmaf-anr bae shar ma de, nawmaf-anr tanqshar ma. Ngar ngaq nae-euq tsawrmyanr dawv ler-eu lof-aer, heuduq tiv-anr keuvler-eu lof-aq, ngaq-anr maer dawv naeqlaf-awr, ngaq-anr tsawrmyanr dawv naeqlaf-awr nae, ngaq-anr bae bi tserdar naeqlaf-eu lof-aq, ngaq-anr tserdar naeqlaf-eu lof-aq, khoer jeqjeq mr ma de, heu jeqjeq mr ma de laer heulof ngaeq ngae can lawr. Maqngeur gar khawf ni-aq, mr keuv ma laer ngaeq-eu dawq-anr bae jan ler-eu tiqjeq navnav jawr nga. Khoerghaq bya-awr sher lawr. Oeq khof jawr-eu khoer nar tiqjeq maqmr nga. Ardanq bae ngae, maqyawf-anr mae maqtserdar ngae khoerngae, heu jeqjeq mr ma laer ngaeq taq khoer maqmr pyeuf nyani aer ma. Oeq khof jawr-awr nae, oeq khof dzeur-awr, oeq khof parbi davler ni gharduq ni par tanqshar lar ma nar hae. Yawkhof nar dzeur laf ngae lof maqmr pyeuf nya. Heu jeqjeq-eu garkawv jav-eu baqda mirnae, aqkar maeqhu paw nar yawshuif shuif-aer heu jeqjeq mr laer ghae ma laer par tanqshar lar mae nar lae. Ghofshawr taef lawr. Aqjeq baqda mirnae tov ghae nga laer ngeur nar, jaqmyawf uicuiv keuq maqmr caw-eu jeq, maqmr keuv nya-eu jeq-anr, maqmr pyeuf nya-eu jeq-anr, ไทย dawq nar เวอร์วังอลังการ laer nga lawr, มันเหลือเชื่อ lawr, maqjan coer paq-aer ghae-eu jeq heulof ghae mr nya ma, heu jeq mr nya ma laer ghae lof-aq par jan coer nga. Aqduimaf tsawrhaq deuq nar, jan coer paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu ngeur-eu jeq ngaeq nar lawr, maqjan. Jan coer paq-aer ghae-eu jeq ngaeq gar maqjan, maqjan coer paq-aer ghae-eu jeq ngaeq gar par jan laer par tawf ler laer ghae nga. Aqduimaf-euq tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer nmr-aq, yawduir ma-aer shaq-eu jeq pyeuf mir-a. Miqyaer-aq ghoer mae de, gaq mae de, Miqyaer-aq aqyawf lafkhoer yawtsaq-aer dawr pyeuf mae de, Miqyaer-aq yarkhaq dar ghaq pyeuf mae de laer aer-eu teunav ni aer-eu khawf ni-aq, Jarlif teunav ni guiqguir jawr-eu khawf ni-aq, yaeqbawq saerlu-aer iqbax lafkhoer daefmawf-eu tsawrhaq tiqdeuq navnav jawr nga. Miqyaer-aq jeq ngaq-anr bae tiqjeq maqjanr-a laer noeqnoeq-aer ma. Aerkhawf ni Jarlif lafkhoer-aq marjawv ni boftaq, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur, tov-aer ngaeq nar jir-a laer lawr. Aqduimaf teujeq-aer yadaef gar aer-eu dawq tsuif pyeuf mae de. Ngeur-eu jeq ngaeq-awr aqcawq maqjanr nar-eu tiqjeq maqngeur. Maqngeur-eu jeq ngaeq-awr, maqngeur-eu jeq ngaeq nar khawf ni-aq, aqduimaf-anr bae iqbax davlar nga nae lawr, iqbax naqlar nga. Ngeur-eu jeq ngaeq-awr aqcawq maqjanr nar-aq pyaeq-awr nae tov bae jan. Tiqnan-aq lawr, aqyawf-anr bae siqler taef-a de. Heugar aer-eu dawq tsuif pyeuf nga. Ngeur-eu jeq ngaeq nar lawr, ไทย dawq nar เมตตาคุณ lawr, เมตตาคุณ laer nga, ปรุงด้วยเกลือให้มีรส laer par boftaq nga siq. Cawq dawq nar, nawmaf saqdeuf dawv-anr laer nga de. Saqdeuf teu nar ngeur jeq pyeuf nga. Yawkuir mae laq? Yawkuir nga nae, yawkuir narhaq-awq narhaq mawf, ngeur-awq ngeur, maeqnan caw tae mawf lawr ler. Hawqdzar janrkuir nya-eu hawqsaqdaq-eu khoergar mae, aqgarmanr navni kaq ghawqni ir dzaq-ir mae-awr nae, ไทย mirkhanq-anr beu, 9 lo 10 lo-aer ghaqni kaq taef nar lo taef-aer nae ir nae dzaq-ir mae lawr. 15 lo 20 lo kaq-awq ni-aq ir nae dzaq-ir mae. Aqjeq baqda mirnae nga, janrkuir nya-eu baqda mirnae, kuir maqkuir khoer aqduimaf yawqghaq nav-eu siqnya mae nae lawr. Dzar-eu yawkuir kuir maqkuir lafkhoer tiqjeq-anr khoer nar, saqdeuf dawv tsaq nya maqdawv tsaq nya khoer khawqni tiqjeq pyeuf mae lawr ler. Teubaqda mirnae tsawrhaqzaq maeqnan caw tae-awr narhaq le-eu, maeqnan caw tae-awr nae jan-eu lafkhoer caw tae le-eu, maqcaw tae le-eu khoer aqgeu gar nae ir nga laer ngeur nar, ngeur-eu dawq ngaeq-eu lawr, marjawv ni ghae-eu dawq ngaeq-eu khoergar nae ir-eu mae laer aer ma de. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 44. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 44. Nawmaf-aq, nawmaf-euq aqda nae, nawmaf-euq aqda naef sanqpaq-eu zaq deuq pyeuf-awr, nawmaf-euq aqda-euq nuikhanr maeqnan caw tae mawf-eu mae. Aqyawf-aq, ardanqbae ngae nae aqcawq-anr saef-eu ghaq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqpyawq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu khoer-aq, khoerlof-aer mr-eu laer sheuqle-euq mirnae mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu deuq-euq dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr, aqda yawdzanr ghaq mae. Heugar marjawv ni maeqtaq nga. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq naef-eu zaq pyeuf-eu baqda mirnae jaqmyawf myawf-eu mae jeq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqda pyeuf-eu naef sanqpaq Saqdaq ghaq nar, aqda pyeuf-eu baqda mirnae aqyawf lafkhoer-aq, ngeur-eu jeq maqanr-eu, ความจริง maqanr-eu, ngeur-eu jeq maqanr-eu, yawtsaq yawdawr jeq maqanr-eu, jaqmyawf taef-aer myawf-eu baqda mirnae, jaqmyawf myawf-eu laer sheu le-awr jaqmyawf anr-eu baqda mirnae, lawr, aqyawf-aq myawf mae laer nga. Teu baqda mirnae, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq jaqmyawf myawf-eu maeqnan caw tae lawr-aq, lawr, Saqdaq-euq zaq pyeuf-eu baqda mirnae, Saqdaq-euq arghaer luf-anr lawr, Saqdaq maeqnan caw tae mae laer nga. Kalizaq deuq-awr, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur le, Saqdaq-euq zaq maqpar ngeur-eu mae. Aqduimaf iqbax lafkhoer daef-anr le-euq Saqdaq-euq zaq lafkhoer pyeuf pyeuf-aer daefle nga. Aqduimaf lafkhoer paw-eu jeq arghaer, taqdawq nar เป็นธรรมชาติ laer nga nae, daef-eu jeq lafkhoer paw aryoeq khoer lawr, aqduimaf iqbax-euq lafkhoer daefle-euq baqda mirnae, mrdov shardov lafkhoer iqbax taef nga. Aerkhawf nymr povjawr-aq, iqbax khoer-anr Miqyaer nae saef-aer saef dzae-awr lafyaf khoertav Miqyaer nae tiqkawv lof-aer tafsaef-awr kamq shir-awr, aqdui maqpar ngeur ma laer, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer marjawv ni boftaq mae lawr. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer-anr marjawv ni boftaq mae. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 20 noeqtaq maqlaeq nar lawr, ngar Yeqsur naeq-aer kamq shir-euq nar, Yeqsur naeq-aer kamq shir dzeur-eu taf nar, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar ngae tiqjawr aqgeu jeq pyeuflar nymr pov-aq, Miqyaer-euq saflar lafkhoer-anr aqdui ha daeflar nga. Aermawf nar, Yawsanr Miqyaer nae aqduimaf-euq saflar-anr bae bidaef lar-euq, bidaef lar-euq baqda mirnae Miqyaer-euq zaq laer daeflar dzeur-euq nga. Kalizaq yawqghaq navluf taq, Yeqsur Kali-anr khar hageuf yawqghaq navluf-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq laer teugar aer le, lafkhoer paw daef-eu jeq khoer parlar dzeur-euq baqda mirnae, lawr, lafkhoer paw daef-eu jeq parlar dzeur-euq mirnae, iqbax lafkhoer maqpar daef nga. Nymr-aq yawtsaq yawdawr lafkhoer daef nga. Teumirnae jaqmyawf myawf-eu arghaer aqdui ha maqya anr-a. Lawr, aqgeu jeq ya anr nga. Marjawv ni ghae-eu jeq, ngeur-eu jeq aqdui ha-euq lafkhoer ya anr mae. Teumirnae dawq ngaeqngaeq dovlaf ngae jir ni ngeur-eu jeq ya ngaeq-awr, marjawv ni ghae-eu jeq ya ngaeq dovlaf-eu, teu-aq aqdui ha maf-anr marjawv ni siqlar-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-eu, yawtsaq yawdawr-eu zaq pyeuflar khawf ni-aq jaqmyawf myawf-awr jawr-eu lawr-aq hae. Lawr, iqbax aqdui ha-anr jav mae. Ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur. Aqdui ha-anr bi coeq bi keuvle ni gharduq-aq, kamq dawq ngeur dzaeq maqpar ngaeq nya ngar nae aqduimaf Kalizaq deuq-aq, sarjax dzaq sarjax dzaq khoer tiqjeq nga. Kamq jeq kamq jeq khoer tiqjeq laer nga lawr. Kamq jeq maqngaeq nya laer Miqyaer nuima maqtsaq-eu lafkhoer pyeuf nga laer nymrcif toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf ma de. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 25. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 25 laer boftaq mae. Khoermirnae, jaqmyawf taqpar myawf Kalizaq cawqcawq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr tmr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tiqgar taf-eu ma. Heu Jarlif lafkhoer marjawv ni aertaq-euq jaqmyawf taqpar myawf jeq ท่านจงเลิกมุสาเสีย. Nawmaf jaqmyawf myawf-eu khoer leuq bidzae jir-awq. Jaqmyawf myawf-eu khoer naqler jir-awq. Jaqmyawf myawf-eu khoer bibyov-ir jir-awq. Lawr, aqcawq dawq nar teujeq aer nga. Jaqmyawf taqpar myawf laer aer-eu taef-aer maqngeur lawr, จงเลิก byaerdzae jir-awq. Jaqmyawf myawf-eu jeq khoer byaerdzae jir-awq laer nga. Myawf myawf-awr taqpar le tsaf, myawf-eu garkawv-anr taf-aer nae byaerdzae jir-awq. Teumirnae Kalizaq deuq-awr, nymrcif yagaq-eu taf nar, aqduimaf nuima lafkhoer-anr aqjox noeq nya laer sharnoeq-awr sher. Aqjox noeq nya. Yawqhar yawqha ya sharnoeq mae de. Nymr aqjox noeq nya laer yawqhar yawqha ya sharnoeq mae. Jaqmyawf taqpar myawf, jaqmyawf myawf-eu jeq byaerdzae jir-awq laer aer ngae tiqjawr, aqjox daef laer ghae le nawr nae nga. Dzeurlaf ngae lof-aer daef nga taef-a nawq. Myawf yamq tsaq nar myawf. Ngaq-anr gardanr tsoeq jeq jav nar ngar myawf myawf-awr jawr taef-a nawq. Aqkaq taq-eu dawq nar ngeur-eu nar ngeur, maqngeur nar maqngeur. Lawr, ใช่ก็ว่าใช่ จริงก็ว่าจริง ไม่ก็ว่าไม่. Lawr, marjawv ni ghae jeq-aq marjawv ni ma laer aer, aqpawf deuq nar aqpawf ma laer aer, lawr, maqngeur nar maqngeur laer aer-awr lof-aer taef bae jer. Khoertav-aer ngaeqdzaeq-eu lof-aer aermawf nar kamq dawq taqpar bidov la laer. Teumirnae Kalizaq-anr mae ngaq-anr ghaq bif mawf mir-a. Ngeur-eu jeq ngaeq-awr aqcawq maqjan nar pyaeq-awq khoer-a. Lawr, ngeur-eu jeq taef-aer ngaeq ngae jawr-awq. Aqduimaf-anr maqjan nar tiqjeq maqngeur-a. Maqjan nar khawf ni-aq maqjan-aer. Lawr, aqjeq mirnae bijan ni gharduq teunav nav-aer shaqzanq dawqdawq-aer teunav nar kamq dawq par ngaeq ngae par jawr le lawr. Nar Kalizaq cawqcawq Kalizaq-anr ghae dzaeq, ngeur-eu jeq ya ngaeq mae laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar taq-eu dawq nar เราต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน Aqkaq dawq nar aqduimaf tiqghaq tirghaq tiqgar taf-eu mae laer taq nga. Aerkhawf aqcawq dawq nar tiqgar taf-eu khoer aqjox aqgeujeq arbar bimawr larni gharduq taf nga laer ngeur nar, arsaer lawr mawrdo tiqdov lafkhoer tsof-eu arsaer deuq lawr, tiqsaer tiqsaer beugar nga laer-aq, tiqsaer tiqsaer teu tsof tawf taq mae-aq nar tsof tawf taq nga. Naqbawr naqpaf heu-awq ni laer cawqcawq cawq nar-awq ni-aq aqlaf-anr mae tawfle nga nae ngeur mir-a laq. Naqmae banq cawqcawq cawq nar-awq ni-aq heugar naqpaf-anr tawf nga lawr, tiqghaq tirghaq tov tsof taf dav-eu jeq jav-eu. Teumirnae Kalizaq cawqcawq Kalizaq teu tiqghaq tirghaq taf-eu jeq, Miqyaer-euq lafkhoer tiqghaq tirghaq taf-a laer nga. Jaqmyawf myawf-eu jeq jaq, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur. Lawr ngae-awq, kamq-eu jeq irkeuv ni taqpar bi keuvle laer heugar boftaq-euq dawq pyeuf mae de. Nymrcif-aq, euciv jaqmyanr mya lawr, tiqghaq tiqnav gaq-awq gaqdzeur, tiqghaq tiqnav maqgaq-awq hawni aqjawr taef-a. Aqjox daefle ghaqle Kalizaq deuq-awr, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjaef daefkawv aqjox yapyeuf nga laer ngeur nar, kamq-eu dawq Kalizaq-euq khaqmae-anr nae maqpar yabi dovlar nga de. Heulof-aer janr laer ma Miqyaer-awr, ngaq-anr bae guiqlanq heulof bifnaeq laf, heulof ghae-awr nae heulof bifnaeq laf nar ngaq-anr nawq-anr bae khoerjeq jeq janrnaeq laer ma. Ngaq nae aertaq lof-aer guiqlanq bifnaeq laf-awr, ngar khoerjeq jeq maqjanr nar, ngaq-anr bae khoerjeq jeq bi keuvle-awq laer lawr. Bi keuvle khoer, deuqle-eu jeq, coeqle jeq bi keuvle khoer kamq-eu dawq laer pyeuf nga. Aqdui haq sarjax zaq lafkhoer-awr nae, nawr kamq-eu dawq-anr keuv taqbi keuvle laer lawr. Tiqpov tiqnav ngaq-anr yawduir ma-aer tsawqguf-eu nya dawqcar armyav khof-anr nae maqsiq, 10 khof maqsiq khawvlar-eu jeq ngar dawqcar tiqbymr dovle-eu. Dawqcar car-eu lafkhoer-anr nae kamq-eu dawq anr-a le-aer gawr bae lawr. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq-anr bifnaeq laf laer shar-eu khoer lawr. Aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima ngaq-anr bae bifnaeq laf laer lawr. Laer aqjox shar. Aqkaq gaq-eu nuima biflaf Miqyaer-or, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima bifnaeq laf laer shar mae laf aqjox la. Aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima laer aqjox shar. Ngaq aqgar jawr ngae khawfni, myavbi jur, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima khoer aqgar jawr khawfni-aq myavbi jur dovle nya laer nga lawr. Nar khoergar lafkhoer nae parcar tsaf ghae nar, kamq-eu dawq dovlar nga khoer de. Laer aqjox parcar ngar uqshoe noeqnoeq jawrgar dae par ngae mya. Aqkaq-or laer car mae laf. Aqkaq-or, aqkaq-or, nawq byaerdzae ngeur nar, maeqluf aqjeq laer aqjox shar. Maeqlar khav-awr nae laer lawr, nawq-anr gaq-eu jeq byaerdzae nar maeqlar khav-awr nae cardawq car-eu maqghae nyani, maqghae nyani pyeuf-ir luf-ur laer yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu dawq pyeuf nga nae lawr. Tov-aer-eu maqya, maqya, maqya ngaeq-a laer mawf-eu deuq ma. Teumirnae dawqcar-eu bymr ngaq-aq ghaq maqbif mawf nya. Aqyawf, dawqcar bof ngae lawnmr-aq aqkaq-anr gaq-eu nuima khoer tiqbyan tiqlof jav-awr nae bof-eu jeq nga lawr le. Aerkhawf ni-aq dawqcar car-eu lafkhoer-awr nae, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima khoer byaerdzae taef nar ngaq-anr dawqcar cardawq maqcar nyani maeqlar khav-awr maeqluf bi yawf-ir-awr, lawr lor bi pyeuf-ir luf-ur laer yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu teujir ni kamq-eu tiqjeq pyeuf nga ni dawqcar-eu lafkhoer nae. Nar teumirnae aqduimaf aqkaqzaq-anr dawqcar-eu bymr yagaq nar lawr, yagaq nar maqcar nar maqcar muiqdzaeq mae de. Yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu jeq jav-eu baqda mirnae lawr. Kamq-eu aertaq yawqhar yawqha yaqkhaer yaq-eu dawq anr-eu baqda mirnae aer ma. Yawqhar yawqha yaqkhaer yaq ni-aq yaqkhaer yaq-eu jeq, coeq-eu jeq, civ-eu jeq bi keuvle ni-aq naef-eu arghaer pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nar marjawv ni guiqlanq bif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, teumirnae-euq ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur-eu laer ngaeq-awr nae arsaq saqler luf-ur laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heugar ardanqbae-awr nae ya hawlar, garkawv yawshuif shuif-aer yagaq-eu khawf ni ngeur tiqghaq navnav gharduq nar lawr. Nar nymr pawjawr-aq yawqhar yawqha nya noeqtsaev mae de. Ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer ngaeq-awr nae jir nar ghaq-a. Maqjan nar-awq tiqjeq maqngeur-a. Jan nar khawf ni guiqlanq pyeuf lawr. Nar bi janlar ni gharduq aqduimaf laejae laejae lawr. Miqyaer nae tsawrhaq-eu ghaq-anr bae ngeur-eu jeq nae bi lavsav-eu maqngeur lawr. Yawqha-euq ghaq nae, yawqha-euq ghaqpyawq nae, yawqha-euq nuiganr nae lof-aer aqcawq bi tawvlar ni gharduq ja-eu ngaeq-eu laer jaqmyawf myaef mawf-awr tov janr nar, kamq-eu dawq par dovlar nar-anr dzaeq, Miqyaer nuima tsaq-euq maqngeur-a laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Heugar ya hawlar yawqghaq navluf jawrsar dovdov-aer laqkhaq caer caer lawr, sanqgar yamq keuvle-euq baqda mirnae yawqhar yawqha hawsav hawsav-aer jawrsar dov lafkhoer daefluf-ur laer guiqlanq bif lafkhoer nae arsaq saq ma de. Bye bye ครับ.